Cussì a menarin dentri e a sistemarin l'arcje di Diu tal mieç de tende tirade sù di David par chel cont. Po a ufririn olocauscj e sacrificis di comunion denant di Diu. Finîts i olocauscj e i sacrificis di comunion, David al benedì il popul tal non dal Signôr. Al dè fûr a ducj i fîs di Israel, oms e feminis, une pagnoche, une porzion di cjar e une pete di uve. Al distinà che un pôcs di levits a stessin in servizi denant da l'arcje dal Signôr par ringraciâ, puartâ e dâi glorie al Signôr, Diu di Israel. A jerin Asaf, il sorestant, Zacarie, il sio secont, Uziel, Semiramot, Jechiel, Matatie, Eliab, Benaià, Obed-Edom e Jeiel, che a sunavin struments di musiche, arpis e citaris. Asaf al sunave lis covertoriis. I predis Benaià e Jacaziel cu lis trombis a jerin simpri denant da l'arcje dal pat di Diu. Propit in chê dì, pal prin viaç, ur consegnà David a Asaf e ai siei fradis cheste laut al Signôr. Laudait il Signôr, clamait il sio non, contait framieç dai popui lis sôs maraveis. Cjantait in sio onôr, dait sù par lui un salm, contait ducj i siei spiei. Vantaitsi tal sio non sant, che si indalegri il cûr di chei che a cirin il Signôr. Cirît il Signôr e la sô fuarce, cirît la sô muse di un continui. Visaitsi des robonis che al à fatis, dai siei spiei e dai judizis de sô bocje. Gjernazie di Israel, so famei, fîs di Jacob, che lui al à sielzût. Lui al è il Signôr, il nestri Diu. Par dut il mont a son i siei judizis. Visaitsi simpri dal sio pat, de peraule dade par mil etis, dal pat concludût cun Abram, dal zurament che i à fat a Isac, confermât a Jacob tant che une leç, a Israel tant che un pat par simpri. Ti darai a ti la tiere di Canaan, come part de vuestre ereditât. Seben che a jerin un troput, pôcs e ancjemò forescj inte tiere. A passarin di un popul a di chel atri, di un ream a di un atri popul. Lui nol lassà che nissun no ju tibiàs, par colpe lôr al cjastià i rês. No stait a tocjâ i miei consacrâts, no stait a fâur dal mâl ai miei profetis. Cjantait al Signôr in dute la tiere, contait di dì in dì la sô salvece. Berlait framieç dai popui la sô glorie, framieç di ducj i popui i siei spiei. Parcè che il Signôr al è grant e al merte propit laudât, lui che al è trement sore ducj i dius. I dius dai popui no son nuie di nuie, il Signôr invezit al à fat il cîl. Sflandôr e maiestât a stan denant di lui, potence e gjonde tal sio santuari. Dait al Signôr, fameis dai popui, dait al Signôr glorie e onôr. Dait al Signôr la glorie dal sio non. Puartait ufiertis e vignît denant di lui. Adorait il Signôr tai furniments sacrâi. Trimait denant di lui, int di dute la tiere. Lui al ponte il mont par che nol clopi. Che si indalegrin i cîi e che gjoldi la tiere. Che a disin fra i popui: il Signôr al regne. Che al sbalzi il mâr cun dut ce che lu jemple, che salti la campagne cun dut ce che e à intorsi, che a scriulin di gjonde i arbui dal bosc, presince dal Signôr che al ven par judicâ il mont. Laudait il Signôr parcè che al è bon, parcè che il sio boncûr al è par simpri. Diseit: Salvinus, Diu de nestre salvece, tirinus dongje e sfrancjinus dai popui, par che o podìn onorâ il sio non sant e tignîsi in bon de la tô laude. Benedet seial il Signôr, Diu di Israel, di une eternitât a chê atre. E dut il popul al disè: Amen, e al laudà il Signôr. Po dopo David al lassà Asaf e i siei fradis denant da l'arcje pal pat dal Signôr, par ch'a funzionassin denant da l'arcje seont lis regulis des funzions di ogni dì. Al lassà Obed-Edom, fi di Idutun, e Cosà, insiemi cun 68 fradis come puartonîrs. Al predi Zadok, insiemi cui siei fradis predis, i consegnà il servizi dal santuari dal Signôr, ch'al jere sul çuc di Gabaon, par che i ufrissin olocauscj al Signôr sul altâr dai olocauscj, cence mai sostâ, a buinore e soresere, secont ce ch'al è scrit te leç che il Signôr i veve ordenât a Israel. Cun lôr a jerin Eman, Idutun e ducj chei atris sielzûts e incaricâts par non di laudâ il Signôr, parcè che il sio boncûr al è par simpri. A vevin daûrsi trombis e covertoriis par sunâ e atris struments pal cjant di Diu. I fîs di Idutun a vevin l'incariche de puarte. A la fin, dut il popul al tornà a cjase sô, e David si voltà par benedî la sô cjase.